سر، مخلوق کنا است اندو ٹی او شاعری براہوئی پانچ سکا، مرتضیٰ صاحب نے مہربانی پارے، بڑھ کے سب پاتا بھائی ختم کر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف بے قاعدے کی نہیں، بلکہ فائدے کی کتاب۔ شوگر، بلڈ پریشر، ٹینشن، پریشانی کا واحد علاج اس نے لکھ دیا ہے، جس کا نام احمد حکیم نہیں، بلکہ احمد نعیم ہے۔ جی جناب، احمد نعیم کی کتاب الف بے، پبلشر آماچ ادبی دیوان مستونگ، قیمت 250۔ انتساب کی ابتدا غم سے، مگر کتاب کے اندر خوشی ہی خوشی۔ زندگی کے تلخ حقائق کو بڑی زندہ دلی سے لکھا ہے۔ جونیئر کا گلہ ہمیشہ سینئر کے ساتھ رہتا ہے، ذرا سنیے۔ ہر گلہ اس تک کتاب اس مسنے، ہر گلہ اس تک کتاب اس مسنے، شاعری ننکن عذاب اس مسنے۔ پا کرو اصلاح تا شعر ننا، پا کرو اصلاح تا شعر ننا، ہر اسٹ داڑے نواب اس مسنے۔ پاتوس، پاتوس اے محفل ء انتئے کنے؟ کنٹو نا منو مرے، بھاز محفل ء واپس اتبر۔ پاتوس اے محفل ء انتئے کنے؟ شاہ ایڑے پین حساب اس مسنے۔ اچھا، مذاق کے حوالے سے شاعری وہی کامیاب، شاعر وہی کامیاب ہوتا ہے جو اپنے آس پاس بھی نظر رکھے، خصوصاً نسوار پر، جسے سعودی عرب نے منشیات میں رکھ دیا۔ آپ لکھتے ہیں، نے مفک ہچ پین اسے بیمار کیسہ، نے مفک ہچ پین اسے بیمار کیسہ، نی صفت ناس انا اوار کیسہ، جیب تینا پر کرینس دا وڑٹ، نے خنک اس ناس انا واپار کیسہ، ناس کیسہ ہیت کپہ پہہ مرک، ناس کیسہ ہیت کپہ پہہ مرک، ہیت کیسہ بندغ آک کفار کیسہ۔ آج کے دور میں منافقانہ رویے اور دوہری شہریت نہیں، بلکہ دوہری شخصیت کے حوالے سے احمد نعیم کے خوبصورت الفاظ، کشکا کس ئنا گڈی، اچھا، کشکا کس ئنا گڈی لوٹے، مون ء مل نی انتئے موٹے، دا مخلوق ہم ہندن دنکہ خیران چپل مون آن بوٹے۔ واہ جناب واہ، کیا خوب، ہمارے معاشرے کی سیاست کی بھی بھرپور عکاسی، اور وہ بھی فقط ایک شعر کے اندر۔ شعر سنیے گا ذرا۔ انتخاباً ارتمالو ناظم مظلوم اسے، مظلوم اسے۔ انتخاباً ارتمالو ناظم مظلوم اسے۔ کٹے واللہ خن تے پاسہ ناظم یا شوم اسے۔ براہوئی زبان کی خوبی ہے کہ آپ کو جھوٹ سے بچاتی ہے۔ مثلاً آپ کسی لڑکی سے فون پر بات کریں اور ابا پوچھ لے تو آپ کہیں گے سنگت اسے، یعنی گرل فرینڈ، اور ابا یہ سمجھتا ہے کہ شریف بیٹا ہے، کہہ رہا ہے سنگت اسے یعنی بوائے فرینڈ۔ چلیں شعر سنیں۔ است ء پرغا سنگتی ٹی سنگت اس، است ء پرغا سنگتی ٹی سنگت اس، کٹفے تینا گلی ٹی سنگت اس۔ دوشہ اس افٹ کہ گٹ اٹ فارس مرے، دوشہ اس افٹ کہ گٹ اٹ فارس مرے، دو تے شاغانے نڑی ٹی سنگت اس۔ کتاب اتنی خوب کہ ایک ہی وقت میں ایک عاقل، بالغ اور صاحب ذوق اسے پڑھ کر تمام کیے بغیر نہیں رہ سکتے۔ رونے کے حوالے سے چند مزاحیہ شعر، رونے کے حوالے سے چند مزاحیہ شعر۔ سدا پچا تے تینا پالفینہ، سدا پچا تے تینا پالفینہ، اسہ دے کوہ ٹی کمان روغان۔ متو مچ پین پیسہ نے کہ دلبر، متو مچ پین پیسہ نے کہ دلبر، نمائی کل کے پرغان روغان۔ ہمو میل ء درے شومی نا خرما، ہمو میل ء درے شومی نا خرما، پن ء تہ ایزک ء لکان روغان۔ اسہ ایزک ء خالی دیر بچو۔ پائے نن اوغان ء نعیم و چپ اسک۔ سر، یہ بڑا، میں تو کہتا ہوں صرف یہ شعر پڑھ لیا جاتا تو پورے، پائے نن اوغان ء نعیم و چپ اسک، بجٹ تا چپل اس سٹان روغان۔ وقت کی کمی اور کتاب کے پروف ریڈر کے حکم بس مچ منٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے مزید کچھ نہیں لکھا، اور کتاب میں پروف ریڈنگ کی ایک بھی غلطی نہیں، کیونکہ